Başlayabilirsin abi. Эвет, селям алейкум. Аявлы ногайлар, буьгуьн Москва ямагатыннан Туьркиядагы ер козгалганынынъ артыннан, мине, кыйынлыкта болган, кыйынлыкка туьскен кардашларымыз уьшин 60 бин доллар акша йибердилер. Биз де бу акшаларды Ногай туьрклери культуьр эм ярдымласув ямагаты болып, Анкара ямагаты болып, аманатынъызды алдык. Иншалла, ерине еткермеге де соьз беремиз. Алла садакаларынъызды кабыл этсин, иншалла. Туьркиядагы ногай туьрклерининъ атыннан эм Туьркияда яшаган баска халклардынъ атыннан баьринъизге де коьп сав болынъыз деп айтамыз. Алла коьмеклеринъиз уьшин разы болсын сизлерден. Allah razı olsun. Başkanım, o zaman komisyonlarımız var. İhtiyaçlarımız var. Böyle dağılımı.